Radha संग होली नंदलाल खेलते, राधा संग होली नंदलाल खेलते, वो रंग लेके खेलते गुलाल ले। Hey guys, sílo anu video to pa takam Mising okum kumrísunam kumdung. So guys, sílo Pakua, apuném happy Holi. So apunké subo kamona jonaisu. Apun safety pé Pakua kheli toka, Pakua tu Isorké holiday ai, holiday mani dag ai émdag, édém pila ngolu Hindu dhormo apundé Holi mani dag, édém pila ngosin ata bong sé, mane sé soita color ko natak, supak ngokan ekdom reel silko mopé Pakua kheli gela, odokké dolu:lo gíla ngolu Pakua yonna aru ré, supak soi packet dokké jatra, odokké yumari pa ediko gíyésa lulamang, odokké nana rokomor sílo ngolu khel protijogita appíng gíyé, soko soko ríksunam aru so kapé kapé iyé nolu mapunolang ka:pa sesta é tolu video end pé kabila du:lang. Holi arombo rubong, odokké sé ngok komola kai tela do rupa burub burub po po ekdom. So ekdom mojar gan arombo. Gute do:lung ure mure gé. So oko mane burub burub la sílo dekha jai aru. Supak sé komola ka yonbab to magbo gan. Happy Holi, Holi, okai, ahi dom na. Holi, Holi. Okolo lun color dé, good. Magbo lun color ini. Happy Holi. Ekdom burub burub takbo. Magbo majau ko dilo odokké olop gé. Supak sé porak field to gílen dung sé ekdom ya:mé subak dung bulu yonkapé gírung. Actually Pakua ta mane kebata rokom milai lektom ka:néng kang odokké. Bekar look, this pura couple da. Yonna yonna dai dubo. Sé ngolukké kaki masi yonto, ngolukké ekdom migul migul gori nani lungur lungur. Odokké sé arombo rubo ngolukké ko:kang ké pura. Odokké sé adik duji apurém Pakua yonnap dantu ekdom katrok sé. Ekdom dhuniya eta poribek. Sé ekdom ukum kam ina kéram sé mama abong aro. Ngoluk atta masi yontu, ngoluk atta. Ayam to atta. Oka sé ngoluk bor deka sé bulu. Sé mama kéram la akoné duksul nu. Oi, sok gumang. Yonna yonna gatsum dori kabo, ngok bondrom si yoto. Happy Holi! Happy Holi! So ngolukké ida mamo, bola mamo sé. Ko:kang kuno lugur kuno. Holi, Holi. Happy Holi! So supak reel mo ekdom dhuniya dhuniya reel ngokol kapai dolu. Pakua dai. To ekdom Pakua ré ebar, Pakua kinim. Guys, finally ukum gítakkubong, aipé khelipam da mata gai, édém pigela jegai jegai, tani khelilam ka ngolu oino oino olop gute, do:lung kuro ajja jang ko:kam ei bosor Pakuar majja khelipa sesta to, video ém si mola toma mane gute galuk saluk lompen sompen sob Pakua a:ngkang mobile dé mane la:lengé dila toma. So, jiman pare nolu majja lengkanpé sesta to, supak ukum putaku supak supak, obosta beya hoi gol, odokké édéma sílok Pakua rok bikoy nolum video ajja mola lengkanto, sílok video kapé ka:ton aipé ka:ton like, channel jodi anu kiam subscribe lang logote ruing karuné bell icon pitan mo no pam pin relative video ko guys upload dana pada. Odokké guys, next video pé no ríksu sam isram. रंग लेके खेलते गुलाल।